Lwelah pa nuh sesr in kuh in ahkfahsrye finsrak se inge ke pacl se inge. In kuh in oraclah pwekihn mwe in oraclah sramsram se fototo in kuh in ahkuhtweyac kuhtuh srihk konon lwen se inge. Nga luhlahlfongi muh sramsram se inge pa pacna acn sesr Malem ah, pa pacna Kona, oacyacpac Honolulu. Sramsram se na nga sruhmuhn inge oasr ke acn inge kwewa. Na pa nga ke aol kuhtlac ke pacl se inge in tahfuh oacna ke pastor sruhmuhn inge, kuhtuh ipin sramsram uh pa ahkkahlwemyeyuck tari inge. Tuh in kuh in akihlen mwe in tuhkweni lasr ke olutu uh, akihlen mwet sruhmuhn lasr uh, pastor, ni pastor, oacyacpac tekin lasr inge, kowos nuh kwewa, mwet kol luhn community, ac Kosrae uh, ac mukul muhtwacn oacyacpac tuhlihk. Nga kena akihlen kowos nuh kwewa. Kuloh ke oaru lowos pa in kuh in tuhkuh kuht in tuhkweni ahkfuhlwactye lwen luhlahp se luhn kuht ne fahk muh ma luhn mwet Malem tuh nga liye lah kuht nuh kwewa tuhkweni olutu in kuh in oruh ahkfuhlwact lasr wi mwet lasr fin acn Malem. Sramsram se inge, pa yac nga wela kuhtuh srihk in tiac arlac som nuh tok ah. Tuh srihpac yohk luhn sramsram se inge, kuh mukwilac se inge pa nga ke kihtin muhta kac. Lah ke yac 1932, pa ke yac se ma mwet Japanese inge akwucki fin acn Kosrae. Srihpac lalos pa in kuh in ahko mweun ahkluo. Na pa na elos tuhkuh nuh lwen sralsral uh, acn ma elos karihngihn inge, oakiyac orekma lalos inge, weacng acn Kosrae. Ahko se lalos inge elos oruh ke lusen yac 10. 1932 nuh ke 1942. Pa inge lusen ahko se inge. In kuh in ahko mweun se lalos in kuh in lain muhtuhnfacl America. Pa inge mweun ahkluo. Ke elos muhta Kosrae inge, elos sulaclah in kuh in oasr acn se ma yohkiyacn orekma lalos inge akwuck we. Na elos sulaclah inge tuh na acn Malem, pa elos sulaclah muh elos ac oakiyac orekma lalos uh we, ma na oasr srihpac yohk tolu. Srihpac se met an pa nien oak sohk lalos an Malem, ke oasr ahkosr ne mihsenge, oasr Mosral, Yesen ma Mosral. Srihpac se ahkluo an pa nien imac lalos. Imac ye acn uh ahko mwe mongo nuhn solse lalos. Oacyacpac srihpac yohk se ahktolu inge pa nien muhta luhn mwet kol lalos. Acn se ma mwet kol inge muhta we inge, kuht pahngon Toror, pa inge acn se ma tahmtahel mwet Malem an mihsenge. Srihpac ekahsr inge kwewa pa pacna oruh mukwilac luhn mwet Malem liki acn Malem. Mweyen civilian koflana wi solse, kuh mwet lalos ma orekma, oruh orekma lalos inge muhta fin acn Malem. Ac kuht lohng pac lah oasr mwet ma elos use, mwet Okinawa, mwet Gilbert, mwet Pohnpei, mwet inge tuhkuh elos muhta pac topol nge nuh Malem. Ngan mwet inge muhta Malem. Mwet Pohnpei inge muhta Yesen. Oacyacpac Okinawa inge muhta pac fin acn Malem. Na pa inge nga lwelah sesseslah pihsac se ma akwucki, utucklac mwet uh pa 6000. Pa inge pihsac se ma akwucki, som muhta muhsahi pokongo lalos, lohm selos, oacyacpac muhta nuh ke muhsahiyacn imac, ke oacyacpac muhsahiyacn nien oak sohk lalos uh. Nuhnak se inge arlac yohrohlos, elos tiacna elyah. Ma elyah se enenuh in mokleyucklac mwet Malem ah. Kuht tiac oacna ke sruhmuhnyuck inge, inkacnek luhn God pa inge. Mweyen elos siyuck in muhta inmahsrlon mwet orekma luhn mwet solse inge. Ac alu pacl liki na ke elos fin muhta sahyac. Na pa na kuht wi fahk muh pwacye inkacnek luhn God. Na elos sang pwacpa se inge nuh sin mwet pwacpa luhn mwet Malem. Mwet se ma pahngpahng soncho, chief se luhn Malem pacl se inge pa Paul Ita. Paul Ita, nga nikihn lah kowos etuh tuhlihk nahtuhl inge, pa alu kuht pahngon Nanmarki Mangi. Oacyacpac se tohtohnuh ke yohrohsr uh. Na pa ingacn pahpah se ma Luhk in chief in pacl sac, orani mwet pwacpa lal inge elos pwacpa kac lah elos ac fuhkah, elos ac som nuh yac. Mweyen enenuh pa elos in tiac muhta loes na Malem, mweyen fin som elos ac tiac sifil fohlohk nuh we, nuh ke na sahflah enenuh in acn we. Na pwacnwacng acn se ma elos konwacack inge pa Tafunsak, lah Tafunsak oyac, sie pac elyah pa inge. Na elos som lohlngohk yurin mwet Tafunsak inge, oasr sucu tolu nga sulaclah selos ma elos ac kahsruh acn Malem. Sucu se met ingacn pa sucu Job, pwacye, kapihn acn Tafunsak ah. Sucu se ahkluo ingacn pa sucu Toloena, ye ituh an, wi wen acn Tafunsak. Sucu se sahflah ingacn pa sucu William, Inkoeya, muhtuhn acn Tafunsak. Nuh ke ohinge elos sulaclah acn Inkoeya mweyen elos liye muh ac fototo nuh selos in kuh in usot use ma lalos inge nuh Inkoeya. Oacyacpac elos liye tuh na acn we yohk kuh in nacnuck met lalos, acn inima yohk kuh in ikwiyac mwe mongo lalos. Na pa na elos sulaclah acn Inkoeya. Pwacpa fal ah inge, ma elos ac muhta, elos ac tuhkuh tuh muhta we, ma elos ac muhta lac. Mwet pwacpa luhn acn Malem inge oraclah oasr u luo. Lohm Malem inge taltal uh. Sie wen muhta Malem tuhlac lohm inge. Sie muhta Inkoeya muhsahi. Na wen ma inge pa lohm inge taltal uh, lohm se ma taltal uh, nampa yohk. Acn luhn acn muhsahk, mweyen acn muhsahi lah tuh na acn lohm se na sifilpac Malem ah. Pa muhsahi lah pacna sifilpac acn kom muhta we. Na elos oraclah akiyac muh inkucl inge, elos ac muhsahi lohm inge oacna ke tahk tuhkuh ke inkucl Malem inge. Inkucl ac sukun fuhl we lohm laclac, siskac laclac. Na oruh oacna in kahsruh pac. Kom muhtuleng tuhlihk tuh na neighbor na lom Malem ah, pa pacna neighbor lom Inkoeya. Sang pacna inkacnek in kahsruh se in siskac nuhnak lalos inge, in kahsrwelos. Na u luo inge oreklac inge, mwet se ma Inkoeya ke, muhta Inkoeya, u se pa muhta muhsahi lohm inge. Pahpah Robert George, pa inge pahpah tuhmwacl pastor ma, pahpah ma tuhmwacl tari, Mary ma. Pa inge pahpah tuhmwacl, pa sucu se inge. E pa mwet muhsah se in pacl se inge, arulacna robos pac, pihsrpihsr pac, pa inge arlac pihsrpihsr muhsah se. Na oriyacn fahsruh lalos ah, elos tiac fahsruh pacl se pa na sruh. Elos fahsr oacna tuhlihk nuhtin Israel ah. Elos tuhkuh ke kais kuhtuh pac fahsr. Pa pacna illac lalos ah, elos illac kais kuhtuh pac fahsr. Na oriyacn fahsr lalos inge pa, elos muhta taltal lwen, pacl lwen na waclucng ah, fahsr na yard. Lohm ma tari inge, mwet ma tari we inge, elos mukwilac met, kais kuhtuh fahsr. Illac se ma, lwen se ma elos sulaclah ahkfuhlwact se ma in pa akihlen illac se lalos inge pa ke June lwen 6. Elos fahsruh nuh ke siyuck 22 ke mahlwem March. Na elos muhtwacwacack mukwikwi ke lohm inge. Fahsruh, mwet ingacn muhtwacwacack fahsr. Muhtwacwacack ilyak nuh in lohm selos inge. Fahsruh nuh ke June lwen 6, pa ingacn oasr sucu 13 pa ahksahfye fahsr inge. Elos pa mukwikwi ahksahfyelah illac luhn Malem liki acn selos uh. Na lwen se inge pa muh Wednesday se, wi wen lwen se, elos illac liki acn Malem, fahk luhpan ahsor lalos, mweyen elos tiac etuh lah elos ac sifilpac liye acn selos. Mwet mahtuh ma inge fahsr tuhng. Na ma elos us, som nuh ke yot in fohn ye ma lalos kuhtuh orani pac us. Mwe wiwa lalos inge upac pac, wacngihn stosah in pacl sac. Na ma inge, kuhtuh ma inge enayuck na utuck fahsr. Elos wotwelah fototo inge, tuhlihk inge tilyang muhta lah elos us. Na mwe wiwa soko luhn mwet Japan ah, pa wacngihn kahko luhlahp lalos kone sentry. Fahsruh se inge, elos tuhkuh, oak soko kuh mwet, wiwa soko kuh lalos inge pa pahngpahng sampang. Okan wiwa soko luhn mwet Japanese inge. Wo nap lalos inge, sahyacn kuhtuh mwet uh elos kalna, wi pacna. Tuhkuh tuh elos mwe siac, acn se pahngpahng Fin Pahsrpahsr, pa Morina lwelah an weni. Elos mwe siac we elos tuh elah kahko lalos inge, ma fin puhkal. Pa pahng kuh pac pahs se ma an weni puhla se. Wacngihn innek in pacl sac. Na elos tuh elah ma lalos inge, na sifacna us ma lalos inge utlihk. Utlihk, fahsruh na Sroanef, Sroanef na fin Pukusrik, Pukusrik na Finfoko, elos na pa sun Insrefusr. Cross ye infacl, nias kong Insrefusr inge, sruhwack nuh Inkoeya. Pihsac se ma oruh fahsr inge, utyak nuh fin acn Koya inge, oasr ke 323, nohfohn. Pa inge pihsen mwet se ma oruh fahsr inge. 323. Elos ilyak muhta we, pwacye upac. Upac ke muhtwacwacack elos suhpah, acn sasuc nuh selos. Elos soenna lacna kunohkohn lah, elos soenna lacna wi in oasr ma mongo naclos pa inge. Ma elos oruh inge pa elos wi op, isrisrek in lolo, in acn Koya ma. Pa inge mwe acn lalos in pacl se. Ac kuht lohng pacl ah, elos opiac tuh na, onwelah ik inge. Oacna in ma pacna orek, elos mongongo ke puhlan pacl inge. Pa ahkmoulyelos ke puhlan pacl ma elos sasuc sun acn we ah. Elos yukwiya ma suhnwaclos inge, oacna ke report ma sruhmuhn ye inge fahk muh, eklac ma elos puhla inge pa, arulacna sa in oasr kapin imac lalos inge. Kuhtuh ma suhnwaclos inge fahsruh kapin imac, meac ma elos yukwiya inge, arulacna wo kap la. Pa na elos liye pac muh, finne upac inge tuh elos liye pac inkacnek luhn God, weluhlos pac. Elos muhta we, orekma lalos pa, elos orekma pa na luhn soldier. Kuht lohng sramsram kac lah, arulacna upac pac. Mukul, muhtwacn, tuhlihk, mwet nuh kwewa oasr kunac. Na elos muhta we ke lusen yac 3 tahfuh pa sruhmuhn ye. Yac 3 tahfuh pa sruhmuhn ye ma elos nuh fin acn Koya. Sramsram soko inge ahkkahlwemye tuh na oasr wacngihn mwet ma misac ke mweun sac. Tuhsruhktuh, oasr mwet ma misac wacngihnlac ke puhlan pacl se ma elos utyak nuh we inge. Pihsac wacngihn yuruk sruhk. Tuh oasr pihsac, kuht etuh muh kuht srackpacna suk lah, kuht lohng oasr acn se ma kuht ac kuh in konwacack we, kuht srackpacna suk. Oasr pihsac se ma misac ke u se ma som nuh we ah. Pihsac se ma fohlohklac liki pacl se nuh mihsenge, ma moul nuh mihsenge, oasr mwet 13 yac na luhlah, ma fohlohklac ke taltal lah se lalos inge. Soko pa fohlohklac. Sruhktuh, minus na fahk nuh mihsenge, pihsac se ma luhlah yohrohlos inge pa, yohrohsr inge pa mwet 13. Mukul tolu, muhtwacn 10. Mwet inge pa inge, yac lalos in pacl sac pa yac 5 nuh ten. Ip nga in nga inge, nga wi isus taku kuht wacngihn luhn oruh se. Siyuck kuh nga lahkosr. Pacl na ma upac mweun ac pa inge. Na u se inge oasr tuh kuht wacngihn luhn oruh se ma oreklac inge. Elos muhta we ke lusen yac 3 tahfuh, fahk muh ke pacl se ma elos fohlohko ah, elos arulacna srui kaksakihn God kac pwacnwacng tiac paht toko elos akihlen lwen se inge in kuh in ahkfuhlwactye. Na pwacnwacng kuht ac fahk muh, acn Malem pa puhlakihn na pwacye, lililyak mwet lalos inge ke srihpen masap luhn mwet Japanese, tiac luhngse lalos. Acn sahyac inge finne wi pac ahkfuhlwactye tuh, tiac oacna mwet lasr inge ma puhlakihn na pwacye pacl upac sac, puhlakihn na pwacye elyah ma sikyak nuh selos. Ma lalos sifacna elos koflah in kang. Ma suhnwaclos, elos koflah in orekmakihn mweyen sruoh nuh selos. Na pwacnwacng kuht liye muh molwelah na yohk se God El sang nuh selos. Pwacnwacng kuht wi ahkfuhlwactye mihsenge in kuh in kaksakihn God ke inkacnek in molwelah se inge. Kuloh ma luhlahp, sramsram fototo, kuh in loes liki inge tuh nga fototoye in kuh in fihsracsrye pacl lasr uh. Kuloh ma luhlahp.